السلام علیکم۔ جیڑھے لوگ کینوا تے کم کریندے پئین، ہݨ او فائیور تے اکاؤنٹ بݨاوݨ تے پیسے کماوݨ سٹارٹ کرن۔ اوندا طریقہ کار اے ہے کہ تساں اپݨے موبائل وچ فائیور دی ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر گھنو پلے سٹور توں یا ایپ سٹور توں۔ ہک جی میل اکاؤنٹ وی بݨا گھنو، نواں جی میل اکاؤنٹ وی بݨا گھنو۔ فائیور دی ایپلیکیشن تے ونڄ کے جوائن تے کلک کریسو تے سائن اپ ود گوگل کریسو۔ اتھاں اپݨا یوزر نیم ݙیسو جیڑھا اویلیبل ہوسی، تے اکاؤنٹ بݨ ویسی، اکاؤنٹ کریئیٹ کر ݙیو۔ اے تہاݙا بݨ ویسی بائر اکاؤنٹ۔ تساں ایکوں سیلر نہیں بݨاوݨا ہالی۔ بائر اکاؤنٹ جیڑھا ہے او بائر اکاؤنٹ تہاݙا بݨ ویسی۔ ولا تساں سرچ کرݨے ہوں ایپلیکیشن دے اتوں۔ سرچ کرو بھئی لوگ کینوا دا گگز کیویں بݨائی پئین، کینوا دے ریٹ کیا رکھی پئین، کینوا دی کیڑھی کیڑھی شے تے کم کیتی پئین، لوگو تھی ڳیا، پوسٹر تھی ڳیا، پمفلٹ تھی ڳیا، فلائر تھی ڳیا، چنڳیاں بھلیاں چیزاں جیندے تے لوگ کم کریندے پئین، تھمب نیل تھی ڳیا۔ تساں اوں فائیور دے ایپلیکیشن تے ونڄ کے سرچ کرو تے لوکیں دے اکاؤنٹ ریڈ کرو، کتنا ریویو لڳے پئین، کتنا ارننگ تھیندی پئی ہے، کیا ریٹ رکھی پئین، یوٹیوب تے تھمب نیل ہن۔ 2 ݙینہہ تساں فائیور دی ایپلیکیشن کوں صرف استعمال کرݨا ہے۔ اکاؤنٹ بݨا کے سائن اپ، سیلر نہیں بݨنا۔ تساں ایکسپلور کرݨا ہے کہ لوگ کیا کم کریندے پئین۔ تساں فائیور دی ایپلیکیشن انسٹال کرو، گوگل دے تھرو اکاؤنٹ بݨاؤ، اکاؤنٹ بݨا کے صرف اور صرف 2 ݙینہہ اوکوں استعمال کرو۔ کینوا دے جتنا پروفائلاں کھڑن، میکسیمم کوں ݙیکھو، زیادہ سٹڈی کرو۔ 2 ݙینہہ تہاݙا اکاؤنٹ تھوڑا جیہا میچور تھی ویسی، ولا اساں ایکوں سیلر وچ کنورٹ کریسوں۔ اگر تساں ڈائریکٹ ہوں ویلے بݨا کے سیلر وچ کنورٹ کریسو تے تہاݙا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ تھی ویسی۔ تے اڄ کل مسئلہ آندا پئے، فائیور دے اتے جلدی اکاؤنٹ نہیں بݨدا۔ تاں اوندا حل ایہو ہے کہ بائر اکاؤنٹ بݨا کے اوکوں ݙو ترے ݙینہہ استعمال کرو۔ استعمال کرݨ دے بعد ولا اساں اوکوں سیلر دے اتے کنورٹ کریسوں۔ اے ٹاسک ہے کینوا والیں دا۔ جیڑھے کینوا تے کم کریندے پئین، میری پچھلی ویڈیو دے مطابق تساں مارکا فائیور دے ایپلیکیشن انسٹال کرو، جی میل بݨاؤ، فائیور دا اکاؤنٹ بݨاؤ تے 2 ݙینہہ فائیور دے ایپلیکیشن کوں استعمال کرو۔ ولا ایندے بعد نیکسٹ ویڈیو وچ میں ݙسیساں گگ کیویں بݨدی ہے تے ٻیا کم کیویں کرݨا ہے۔ شکریہ۔